Conversación. Di ñöwi ar hñöhñö. Me da gusto enseñarle Querétaro. Di johya utꞌi Maxei. Ya kasu̱ ga tso̱ngwi. ¿Hingi xi nzaꞌi? Hingi tsa̱ki, ge nꞌar bo̱ni xi na ñho. ¿Ne temu̱ ár ndo̱ngu nu̱? Jar ngöhö beni ar ngu ñꞌeni ar swida, ne jar ñꞌe̱i gi hyandi ꞌba̱i nꞌa jar nijö xi na nzatho. ¿Yogꞌö hinga kwatꞌwi nꞌa xtu̱i mös? Xi na nzatho. Nuwa jar nijö bi nthöti ar Corregidora, ne nꞌehe bi mꞌu̱i hingi yaꞌbu̱ di gengwa. Gi punu̱gi, ya hinga ꞌba̱ꞌmi mös, ya hinga tsa̱ꞌmi mös. Pehi mahyoni ga ma ni nꞌar parte. Ngatho ya xui di xadi jar universidad, ne ꞌbu̱ ya nde di yowa. Xta pe̱tsꞌi ar suerte, xta nthe̱wi. Ngatho ya xudi di mpe̱fi. Ne gi nꞌehe di ho ga utꞌi Maxei.